میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا جسا ناں اچھنا، سبھا سوں پہلو ناں اچھنا ہے خادم آباد بازار نا، کیاں کہ ایہا جی خوبصورت لائٹنگ صرف خادم آباد بازار چ ہی کیتی جانی ہے، اور کسے بازار چ نہیں کیتی جانی ہے۔ چاہے تساں ڈڈیال چلے جاؤ، چاہے میرپور چلے جاؤ، چاہے چکسواری چلے جاؤ، چاہے میرپور سوں باہر تساں چلے جاؤ، بھمبر چلے جاؤ، کوٹلی چلے جاؤ، بلکہ تساں آزاد کشمیر اور پاکستان چلے جاؤ، ایہا جی خوبصورت لائٹنگ تساں اگر ملسی ہے تو صرف خادم آباد بازار ملسی۔ خادم آباد بازار لائٹنگ نے سلسلے وچ سبھاں کی پچھا چھوڑی جانا ہے۔ اے ساڑے بزرگاں کم شروع کرایا سی، تے چاچے عارف نے بھائی سے، چاچا مشتاق ہور، انہاں دو بندیاں بنیاد رکھی سی، تے ہن تک ماشاءاللہ 50، 60 سال ہوئی گئے، چلنا پیا نظام۔ حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام کی آمد میں لوگ خوشیاں منا رہے ہیں۔ فیملی ڈے والا چکر جیہڑا نا، او نہیں۔ اے 2 سوں 3 سال ہوئی گئے، ختم ہے۔ ختم کرنے۔ تاں عوام فیر وی آئی جانی ہے۔ اسے مارے قوالی کرانے ہیں بھائی۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ اینڈ گڈ نائٹ۔ ہن تساں آکھسو ہے کہ میں مارننگ وی آخیا اور گڈ نائٹ وی آخیا۔ مارننگ اس وجہ سوں آخیا ہے کیاں کہ ہویا ہے ولاگ نا سٹارٹ، اور نائٹ اس وجہ سوں آخیا ہے کیاں کہ اے ولاگ جا بنی رہیا نا، او رات نی تاریکی چ بنی رہیا، نیرے چ بنی رہیا۔ تے تساں نی خدمت اچ ایک ہور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نی ہے آمد آمد، جس نے سلسلے وچ بازاراں تے گراواں تے محلیاں کی خوبصورت خوبصورت لائٹنگ نال سجایا گیا ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا جسا ناں اچھنا، سبھا سوں پہلو ناں اچھنا ہے خادم آباد بازار نا، کیاں کہ ایہا جی خوبصورت لائٹنگ صرف خادم آباد بازار چ ہی کیتی جانی ہے، اور کسے بازار چ نہیں کیتی جانی ہے۔ چاہے تساں ڈڈیال چلے جاؤ، چاہے میرپور چلے جاؤ، چاہے چکسواری چلے جاؤ، چاہے میرپور سوں باہر تساں چلے جاؤ، بھمبر چلے جاؤ، کوٹلی چلے جاؤ، بلکہ تساں آزاد کشمیر اور پاکستان چلے جاؤ، ایہا جی خوبصورت لائٹنگ تساں اگر ملسی ہے تو صرف خادم آباد بازار ملسی۔ خادم آباد بازار لائٹنگ نے سلسلے وچ سبھاں کی پچھا چھوڑی جانا ہے۔ تو ماشاءاللہ تساں چیک کری رہے ہوسو، خادم آباد بازار کی خوبصورت خوبصورت لائٹنگ نال سجایا گیا۔ اجا اتھا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نی تیاریاں نا سلسلہ جاری ہے۔ اجا اتھا اے لائٹنگ نا کم مکمل نہیں ہویا، جاری ہے۔ جوں جوں اے دیہاڑے اگے گزرسن، اس خادم آباد بازار کی ہور خوبصورت سوں خوبصورت لائٹنگ نال سجایا جاسی ہے۔ اپنے ولاگ نا کننے آں سٹارٹ تے سبھاں سوں پہلے تساں چیک کرانے آں اپرا بازار۔ اے ماشاءاللہ سجاوٹ جیہڑی کیتی گئی نا، او سائیڈ پر کیتی گئی ہے۔ اتھا سٹینڈ وغیرہ لائے گئے۔ اس نے اپر گرین لائٹنگ کیتی گئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری لگی رہی ہے۔ عوام اتھوں جسا گزرنی نا تو انہاں کی اے لائٹنگ دوروں اپنی طرف متوجہ کرنی ہے۔ لڑیاں وی لگنا شروع ہوئی گئیاں۔ او بنوں انہاں لڑیاں لانا شروع کیتیاں تاں آلموسٹ ہی اے پہنچی آئے اپر قبرستانے کول، دربارا کول۔ ماشاءاللہ خادم آباد دربار کی بہت ہی خوبصورت لائٹنگ نال سجایا گیا۔ جتنی خوبصورت لائٹنگ اس نے اپر کیتی گئی ہے، اس تو کہیں خوبصورت لائٹنگ اس نے نیچے کیتی گئی ہے۔ ایک کراس لائٹنگ اس نے اپر کیتی گئی ہے۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اے لائٹنگ لگی رہی ہے۔ اپر جی لائٹنگ کیتی گئی نا، ماشاءاللہ او لائٹنگ ساری متوجہ کرنی ہے۔ او پوری سا تھوڑا ڈھلوان نیچے ہے تو سیدھی نظر اس لائٹنگ پر پینی ہے۔ دوروں تکو پتہ چلنا کہ مسجد ہے، پر کول اچھو پتہ چلنا جی، اے تاں خادم آباد بازار نی دربار ہے۔ اساں ہن اتھوں انٹری مارساں گیٹوں اندر۔ تے تساں وی آکھسو ہے کہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ ہن اتھا ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت لڑیاں لائیاں جائی رہیاں۔ اے لڑیاں سبھاں سوں لاسٹ پر لائیاں جانیاں۔ تے اتھوں پتہ چلی گیا کہ میلاد نا دیہاڑے ہن کول ہی ہے۔ جوان لگے ہوئے۔ جی۔ ہاں جی، الحمدللہ۔ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، شکر۔ اور صحت، صحت؟ بڑی سپیڈ ماری نے۔ بس جی، کوئی بارشاں نو کوئی گڑبڑ ہے، تے کوشش کرنے آں جے انشاءاللہ مکی جائے کلے دیاں۔ تے کم حالے ماشاءاللہ بہوں پیا ہویا۔ اے ایسا وجہ کری نا کہ کم اس طرح جنوں نہیں ہویا جس طرح ہونا چاہینا سی۔ چلو، موسم نے بارشاں نے وجہ تو، تھوڑا ساون پادرو ہے جی میلاد، تاں اس نے وجہ تھوڑی پریشانی ہے۔ تے انشاءاللہ بہتر ہوسی، سوہنا ہوسی، اللہ نے حکم۔ اگے جیا ہوسی ہے یا اس تو زیادہ ہوسی ہے؟ نہ، نہ، انشاءاللہ بہتر ہوسی۔ اگے نالوں زیادہ نہ ہویا، لیکن پہلے نے مطابق اچھا۔ کم بھی نہیں ہون گیا۔ انشاءاللہ کم نہیں ہونا۔ تاں باقی کیا قوالی ہوسی ہے؟ قوالی انشاءاللہ ہوسی، ایک دیہاڑا بعد میلاد۔ کون آئی رہیا؟ اے ہن کوئی قوال، ہن کوئی ماجد صاحب ہوراں کی پتہ سی، نہیں اساں کوئی کنفرم کیتی، پر ادھر کمے کی لگے ہیں، قوالی انشاءاللہ ضرور ہوسی۔ تاں باقی فیملی ڈے؟ فیملی ڈے کول، فیملی ڈے والا چکر جیہڑا نا، او نہیں۔ اے 2 سوں 3 سال ہوئی گئے، ختم ہے۔ ختم کرنے۔ تاں عوام فیر وی آئی جانی ہے۔ اسے مارے قوالی کرانے ہیں بھائی، چلو ذرا فیملی ڈے والا چکر تھوڑا جیہا۔ تاں جنوں وی دوئے دیہاڑے قوالی؟ دوئے دیہاڑے انشاءاللہ قوالی۔ تاں کم کتنا کو ہوئی گیا تے کتنا کو رہی گیا؟ کم 2 فیصد تو ہوئی گیا، بس 1 فیصد ہے ساڑے کول۔ اج رات ہے، کل دن ہے، رات ہے، انشاءاللہ مکائی ہوسی۔ ظاہر ہے کل تو تساں صفائی کرنی ہے۔ ہاں، صفائیاں انشاءاللہ اساں ایڈوانس ہی کیتیاں۔ کیتیاں ہونے؟ ایڈوانس انشاءاللہ۔ بس پھل چتر لانے، خالی تیاری کرنی۔ مین جگہ اتھا پانی کھلی جانا۔ خالی ایہی جگہ ہی ہے۔ دو واری پانی کڈی رہے ہو تو فیر وی پانی کھلی جانا۔ موٹراں لائیاں بھی، پانی دو واری کڈی رہے ہو۔ تے چلو جی، جس طرح رب بھی منظور ہے کہ ہور بارش نہ ہوئی۔ ذرا بارش اساں موقع دیسی ہے تاں فیر اے جیہڑا میلاد نا کم مکمل ہوسی۔ اگر بارش لگی رہی ہے تاں فیر اے ذرا کم ڈیلے ہوسی ہے۔ باقی اے لڑیاں نا کم انہاں اج شروع کیتا سی تے آلموسٹ آلموسٹ اے کم مکمل ہونا پیا۔ صرف انہاں نی اے ایک سائیڈ رہی گئی۔ اے انہاں جیہڑی گلی بنائی ہے بازاراں نے بیک سائیڈ پر۔ تو باقی تساں کی بازار وی چیک کراساں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سو رسیاں بنی رہے ہو؟ اے نوجوان اتھا رسیاں بنی رہے، جنہاں پر لڑیاں بنیاں جاسن۔ کم بڑی تیزی نال جاری ہے۔ میں جس ویلے آیا ساں، اس ویلے انہاں اے کم شروع کیتا سی۔ تے راتی اس وجہ سوں آیا کیاں کہ لائٹنگ نظر اچھنی ہے او راتی اچھنی ہے، اے دیہاڑی نظر نہیں اچھنی ہے۔ عوام نیاں دوڑاں اتھا لگیاں ہویاں، رار پار جائی رہے، رار پار۔ راستے پر کھنجوراں نے بوٹے سجائے گئے، ماشاءاللہ۔ جسا انٹری مارو نا تاں اے خوبصورت لگنے، متوجہ کرنے ایک واری اپنے طرف بندیاں کی۔ تاں جنوں اتھا تھوڑا جیہا ڈفرنٹ کیتا گیا، اتھا فوہارا وی بنایا گیا۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت اتھا فوہارا بنایا گیا۔ اے جا فی الحال بند ہے، اپنے سسٹم نے مطابق چلانا ہے۔ پانی نی کوئی کمی لگی رہی ہے اساں کی۔ رنگدار سرف باہیا جاسی ہے، ظاہر ہے فیر اے خوبصورت لگسی ہے۔ اے سائیڈاں نال اس نی سجاوٹ آلموسٹ ہی مکمل ہے۔ تو اساں اگے جانے آں، اساں کی ایک ہور فوہارا نظر اچھنا ہے۔ جنوں اے ہے کہ کم زیادہ کیتا ہے نے، کماں کی بدھایا نے۔ باقی اے ہے کہ اس نے سائیڈاں پر پھل چتر جا رہنے۔ اے جا کم کلوز نہیں ہویا، ایک دو دیہاڑے آئے تاں انشاءاللہ اے اس حالتا سوں بہتر ہوسی ہے۔ اگے اساں گلی چوں نکلی تاں باہر آئے آں۔ اتھوں ہے ماشاءاللہ پورے بازار نا تساں ویو چیک کرو ہے۔ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ نال اس بازار کی سجایا گیا۔ اے تساں سمجھی سکنے ہو کہ انٹری پوائنٹ ہے۔ بیک سائیڈ پوری لائٹنگ ہوئی ہے، پر ادھر لائٹنگ تھوڑی ہوئی ہے۔ او اپروں اے لائٹنگ شروع ہونی ہے تاں نیچے بازارا تک جانی ہے۔ جنوں اس بازار چ کم تھوڑا ایکسٹرا ہویا۔ اس جگہ کی تھوڑا گھٹ سجایا جانا سی، تے جنوں ہے کہ اس جگہ کی زیادہ سجایا گیا پہلے سوں۔ اے میلاد بازار واسطے جگہ مختص کیتی گئی ہے۔ جیہڑی عوام اچھا ڈائریکٹلی اتھا اچھا، جیہڑی انہیں چیز چاہینی ہے، او اتھوں او چیز کنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ کا، خیر ہے، شکر اللہ۔ کم نی نگرانی کری رہے ہو؟ جی ہاں، ماشاءاللہ، ہوئی رہیا کم انشاءاللہ۔ کتنے پرسنٹ کم ہوئی گیا؟ اے 80% ہوئی گیا جی، 20% ہن رہنا۔ کل نی دیہاڑ رات لگسی، انشاءاللہ روڑے راتی 3 بجے جیاں لگے رہنے کم۔ تو دیہاڑی سینے؟ دیہاڑی سینے، راتی کیا، کم کرنے۔ کیا وجہ راتی کم کرنے، دیہاڑی کون کرنے؟ دیہاڑی نکے کرنے کم، بڑے جیڑے او لیٹ ذرا اٹھنیاں کھوجاں۔ جی ہاں۔ اے رونقاں لگنیاں ہیاں سالا بعد۔ سالا بعد، بالکل ہی۔ اسا لگنیاں نا تاں پورے علاقے ایریے چ ناں ایک واری بننا ہے۔ ناں بننا ہے۔ اے بڑے پرانے سے ساڑے بزرگاں کم شروع کرایا سی۔ تے چاچے عارف نے بھائی سے، چاچا مشتاق اور انہاں دو بندیاں بنیاد رکھی سی۔ تے ہن تک ماشاءاللہ 50، 60 سال ہوئی گئے، چلنا پیا نظام۔ اے سلسلہ جاری ہے۔ سلسلہ جاری ہے جی، شکر اللہ۔ ہن اساں اے تکیا ہے کہ پہلے جیسا سسٹم ہونا سی لڑیاں والا، پھلاں والا، او تھوڑا گھٹ ہوئی گیا، ہن لائٹنگ ہوئی گیا زیادہ۔ لائٹنگ زیادہ ہوئی گئی۔ لڑیاں پھل لگسن جی، کلا نی دیہاڑ لگسی، جھنڈیاں جھنڈیاں لگسن، باقی سارا کچھ لگسی۔ بازارا چ جگہ کونی نہ رہی، تاں پچھے بیک سائیڈ کیتا سارا کچھ۔ بازارا چ جگہ کوئی نہیں رہی۔ باقی خادم آباد نی مشہور ہے قوالی۔ قوالی، انشاءاللہ قوالی 7 تاریخ ہے، راتی عشاء توں بعد۔ ہاں۔ تے کون آئی رہیا؟ کوئی نواں ہی ہے بندہ، راہ زمان ہے کوئی۔ رات زمان ہے۔ ہاں۔ اگے آئے بھی نہیں ایک واری؟ اگے ایک دفعہ آیا۔ تے ظاہر ہے قوالی ہونی ہے، اس میلاد نی لائٹنگ تکنے واسطے عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے۔ بالکل اچھنی۔ سہنسے سوں تکن اچھنی ہے، بلکہ پاکستان سوں اچھنی ہے۔ اچھنی، دنیا اچھنی ہے۔ تے جنوں اساں وی تھوڑا محسوس کیتا ہے، کم پچھلی واری سوں تھوڑا زیادہ ہے، اجا بارشاں صحیح موقع نہیں دتا ہے۔ بارشاں نہیں موقع دتا جی، بارشاں کافی لائٹنگ ساڑی سڑی گئی ہے، دوہری دفعہ لائی لائٹنگ۔ بارشاں نی وجہ، طوفان نی وجہ توں بہت خرابی ہے۔ کیونکہ ہر دوے دے بارش ہوئی جانی ہے، فیر پانی کٹنا پئی جانا، ظاہر ہے جیڑی لائٹنگ لگی ہے، اسی وی نقصان ہونا ہے۔ جی ہاں۔ تاراں جڑی جانیاں۔ تاراں جڑی، بڑا نقصان ہویا جی۔ تساں سنتا ہے کہ اجا کم 100% نہیں ہے، 80% ہویا، 20% اجا کم رہنا ہے۔ تو ماشاءاللہ او پر تساں کی لائٹنگ وچ چند وی بنتا نظر آئی رہیا ہوسی، اے تساں نہ سمجھیا کہ اصلی والا چند چڑھی آیا، اے سارا لائٹنگ والا چند بنتا ہویا ہے۔ اے ماشاءاللہ انٹری گیٹ ہے، اتھوں تساں اندر داخل ہوئی سکنے ہو پارک وچ۔ اگر تساں بازار جانا ہے، اتھے صرف لائٹنگ سائیڈاں پر ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے ساڑے انکل ہورے جیڑی لائٹنگ کرنے، ماشاءاللہ کتنی دیہاڑیاں سوں کم کری رہے ہو؟ اے تقریباً مہینہ کو لائی ہونے آں ساں۔ مہینہ لائی رہے ہو؟ جی۔ تے باقی تساں کی کتنا ٹائم ہوئی گیا اے میلاد نا کم کرنے اتھے؟ اے تقریباً 30 سال ہوئی گئے۔ کیونکہ اساں تکی رہے ہیں سبھاں سوں سینئر تساں ہی ہو۔ تساں کم وی کلیاں ہوئے کرنے ہو لائٹنگ نا؟ یا ہن تقریباً اینڈ ہوئی گئی، پہلے تے کرنے ہی رہے آ کلے۔ ذرا سا ہمت ایسی اس ویلے، کرنے اس ویلے۔ جی، جی۔ ہن ذرا عمراں حساب نال فیر۔ ہاں، عمر ہوئی گئی ہن۔ تے جنوں اساں اے وی چیک کیتا ہے، ماشاءاللہ، پچھلی وار سوں کم ایکسٹرا ہویا ہے۔ جی، جی، حالانکہ ہن تھوڑا کم تھوڑا بیک سائیڈ تے چلا گیا اس بارے تھوڑا۔ کئی لوکاں نے بازار چوں چھوڑی نا، پچھے بیک سائیڈ تے لے گئے۔ جی، ذرا بازارے جگہ رہی کونی ہے۔ بازارے جگہ نہیں۔ دکاناں بنی گئیاں۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، کم بہت زیادہ ہے۔ تے سامان جی۔ اس طرح لانے اگے توں ہر سال زیادہ سامان لگا۔ تے لائٹنگ نا کم مکمل ہے؟ اجے مکمل کل ہوسی۔ فرق ہے جی؟ کل شامی جی۔ قاری صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ صحت، طبیعت؟ دعا کریے۔ اس ٹائم کدھر جناب ہے سیراں مریاں نے؟ میں آخیا اپنے بھیناں بھراواں کی جایا خادم آباد شہر دسیے نا۔ روشنیاں نا شہر۔ ظاہر ہے، اے تے روشنیاں نا شہر ہی ہونا ہے۔ یہی گل ہے۔ تے ماشاءاللہ، تساں وی اتھے اچھنے جانے رہنے ہو، اتھے ہی لنگھنے ہو، اتھے ہی رہنے ہو، تے کیسا لگی رہیا تساں کی؟ بڑا ہی خوبصورت، حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام کی آمد میں لوگ خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ مسلمانوں کا طریقہ ہے، بلکہ یہ اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ کا طریقہ ہے۔ تو یہ خادم آباد والوں کی بڑی خوش قسمتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میلاد مناتے ہیں۔ یہ بہت ہی ایک اچھا فعل اور کام ہے۔ میں یہ دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو جو بھی حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام کی محفل میلاد کا انعقاد کرتے ہیں، ان کی پیدائش پہ خوشیاں مناتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں وہ بہت اچھا صلہ عطا فرمائے، اس پر اجر عظیم عطا فرمائے۔ آمین۔ انہیں، آمین، دین و دنیا میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے۔ آمین۔ تو یہ اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق ہی سے ہے اور ان کی محبت ہی کی وجہ سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامیاب و کامران فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ باقی میلاد نا کم اور لائٹنگ نا کم سارا بیک پر ہویا۔ فرنٹ پر تساں کی اس طرح کم لگی نہ رہیا ہوسی کہ اتھے تے بالکل کم ہویا ہی کونی ہے، اتھے وی کم ہویا ہے، پر زیادہ کم بیک سائیڈ پر ہویا ہے۔ اور جس طرح تساں پچھے جاسو اس ویلے تساں کی پتہ لگسی کہ واقعی کہ میلاد نا کم تے سارا پچھے ہویا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ اے کون ہے؟ اے اس نے چاچے نا مڑا اے۔ اس نے چاچے نا، تہاڑے چاچے نا؟ اس نے چاچے نا۔ تہاڑے چاچے نا نہیں؟ نہیں۔ پکی گل ہے؟ پکی۔ سائیں چاچے نا؟ جی ہاں۔ کیا ناں ہے اس؟ عظیم۔ عظیم؟ جی ہاں۔ عظیم ہستی آئی ہے خادم آباد، کوئی پارٹی شارٹی کراسی یا ایویں آئی گیا؟ پارٹی کرائی ہوئی۔ پارٹی نہیں، او پارٹی۔ پارٹی کراسو؟ پارٹی۔ اوکے۔ پارٹی کرا۔ خادم آباد بازار آیو، عظیم ہستی آئی ہے، پارٹی کراسو۔ پارٹی، مطلب کوئی چیز اچھی۔ اسے پتہ ہے کہ پارٹی ہونی کیا ہے؟ او بولی نہیں سمجھ آئی۔ چیزاں چیزاں کھاسے۔ اپنی زبان سمجھاؤ ہے، پارٹی کی ہونا؟ انہاں کھوالسے ایں۔ دیو نا سارے پلے آیا ہونا۔ تے کتھوں آئے ہو؟ پنجاب سوں؟ جی۔ تاں فیر ظاہر ہے تساں کوئی کرو نا۔ جی، کل کھوالی اٹھانا۔ کل کچھ تکی ہے؟ کل جو کرنا تو آج کریں۔ ہاں، کل کچھ تک۔ 500 روپیہ بھائی آنے۔ 500 لئی آیا اوپر۔ کونی؟ لئی آیا، 100 روپیہ لائی تھا۔ کل جرمانے میں 50 روپیے نکلتے ہیں، آسی ہے، کون لبھے؟ یہ بھی 50 روپیے۔ پہاڑے ہوئی گئے اس ویلے۔ 500 پہاڑا کونی ہے؟ تے باقی کدھر آئے ہو؟ ہاں، پھرنے ٹرنے تے آیا۔ پھرنے ٹرنے سا بندہ دیہاڑی پھرنا، تساں راتی آئے ہو؟ اے راتی ماحول ہونا، دیہاڑی کے نا ماحول ہے۔ گرمی ہونی چاہیے۔ ظاہر جی راتی ماحول ہونا، کیونکہ لائٹنگ آن ہونی ہے۔ دیہاڑی تاں ذرا لائٹنگ دسنی ہی نہیں ہے۔ ایہو گل ہے نا؟ ایہو گل ہے۔ تاں باقی اساں وی جلنے آں، اتھوں انٹری مارنے، ہن اس ویلے اساں پہنچی آئے آں بنے بازار۔ تاں ماشاءاللہ اتھا وی کم جاری ہے، پار جنے لگے ہوئے، کم بڑی تیزی نال کری رہے، بڑی تیزی نال کری رہے۔ رنگ برنگیاں لائٹاں لگیاں، فلیش جسا اے کری رہیاں نا، عوام کی اک واری اپنی طرف متوجہ کری رہیاں۔ اے عوام ہی اے لائٹنگ تکی تاں آئی ہے بڑے دوروں، او جنا تاں پنجابوں پہنچی آیا نا، اتنے دور لائٹ گئی ہے۔ اے گل ہے، اے لائٹنگ تکنے سے آیو۔ جی۔ ہاں، تہاڑے رولے کس طرح تکڑے، اڑے رولے پہنچی گئے پنجاب تک۔ اے کم مکی جاسی اج؟ پکی گل ہے؟ اے نا میں راتی 12 بجے شام تک کم لگے ہوئے ساں۔ 3 بجے۔ 3 بجے جیاں۔ تے دیہاڑی ستے رہنے ہو فیر؟ اے سرگی 3 بجے جیاں کم کرنے، دیہاڑی آرام کرنے، تے فیر شامی آئی جانے کمے اپر، تے فیر 3 بجے جیاں کم کرنے، تے فیر دیہاڑی سینے۔ ماشاءاللہ، اتھا بہت ہی خوبصورت فوارہ بنایا گیا۔ اس نے سائیڈاں پر جا کم سی نا پھلاں نا، او آلموسٹ ہی سارا مکمل ہوئی چکیا۔ ہن صرف اس نے اندر انہاں پانی پانا اور اس نے اندر سرف سٹنا تاکہ اس نی خوبصورتی اور زیادہ بننا۔ کتنے خوبصورت خوبصورت پھول اس نے سائیڈاں پر لائے گئے۔ اس پارک وچ دو سوں ترے فوارے بنائے گئے اور بہت ہی بڑے فوارے بنائے گئے۔ اس سائز نے فوارے بنائے گئے اس پارک وچ اور انشاءاللہ اس توں بہتر ہوسی ہے۔ اور اس میلاد نے کم کی تکنے واسطے عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے پاپیاں نا؟ عرفان۔ تساں نا جی؟ محمد علی۔ کے جا سوں آئے ہو؟ ڈڈیال توں۔ سر ڈڈیال سوں آئے ہو؟ تو کیسا لگی رہیا میلاد نا کم؟ ماشاءاللہ سوہنا ہے۔ ویڈیو شیڈیو بنائی نے؟ ہاں۔ جی۔ فوٹو کندے نے؟ ہاں۔ ہن اور کوئی آئی رہیا، نہیں رہیا؟ نہیں، کوئی نہ، اور کوئی سی اللہ۔ پتہ لگا کسا انتظار کری رہے ہو۔ ہاں۔ واللہ ہم پھرنے آئے ہیں یہاں۔ اچھا، پھرنے کے لیے آیا ہے۔ ہاں، بعد میں آئیں گے باقی۔ باقی میلاد والے دن آئیں گے۔ ہاں جی۔ اے دوست یار آئے اتھا گھومنے پھرنے واسطے، کم چیک کری رہے کہ کم کس حد تک پہنچا۔ اس بینر نے سامنے ماشاءاللہ انہاں بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کیتی ہے۔ نیچے پتہ چلی رہیا کہ انہاں کاہ لائے اور اس کاہے پر اے پھل اگے ہوئے ہون۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اے لگی رہیا۔ اور اس نے سامنے انہاں چھوٹا سا پھوارا بنایا۔ اس نا وی کم اجا مکمل کونی ہویا۔ 50% ہویا تاں 50% اس نا کم رہی گیا ہے۔ باقی اس نے احاطے وچ انہاں کافی زیادہ بوٹے لائے، رنگ برنگے بوٹے لائے، اور اس نے اندر ماشاءاللہ خوبصورت انہاں لائٹنگ کیتی ہے، جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ اس نے احاطے وچ انہاں ماشاءاللہ ڈولی بنائی ہے، اس پر انہاں لائٹنگ کیتی ہے، رنگ برنگی لائٹنگ کیتی ہے، چٹی کیتی ہے، ساوی کیتی ہے، سوہی کیتی ہے، پیلی کیتی ہے اور پنک کیتی ہے۔ جس طرح اے لائٹنگ آن ہوسی ہے تو ماشاءاللہ اے بہت ہی خوبصورت لگسی ہے۔ اور اجے میلاد دی تیاریاں نا کم جاری ہے۔ پھوارے ویسے تساں تکے ہوسن کہ او گول ہونے، اے چورس پھوارا بنایا جائی رہیا۔ ماشاءاللہ اس نا کم آلموسٹ ہی مکمل ہونا پیا۔ خوبصورت خوبصورت پھل لائے جائی رہے اس نے سائیڈاں اپر۔ اے ساڑے بھیناں بھرا جہڑے باہر رہنے نا، انہاں نی بہت ہی زیادہ ڈیمانڈ سی ہے کہ تساں خادم آباد بازار نی ویڈیو بناؤ، تاکہ انہاں کی پتہ چلے کہ میلاد دیاں تیاریاں اس واری کیسیاں ہوئیاں۔ جنوں میلاد دیاں تیاریاں پہلے سوں کافی زیادہ بہتر ہوئیاں۔ پچھلی واری لائٹنگ تھوڑی گھٹ ہوئی سی ہے، جنوں ہے کہ لائٹنگ زیادہ ہوئی ہے، اجا کم جاری ہے، تاں تساں کی اور انشاءاللہ بہتر ملسی ہے۔ اے میلاد نا کم، اے فرنٹ پر وی لائٹنگ لگی ہے، او اجا انہاں آن کونی کیتی ہے۔ ذرا اس نا کم اجا ہوئی رہیا۔ جسے کم مکمل ہوسی ہے تاں فیر اے لائٹنگ آن ہوئی جاسی۔ او پا اساں کی نظر آئی رہے، اس نے پاپے او کم کری رہے، لائٹنگ لائی رہے۔ میلاد نی تیاریاں نا کم بڑی تیزی نال جاری ہے، عوام آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں اس لائٹنگ کی تکنے واسطے، گڈیاں تے موٹر سائیکلاں پر۔ اے بیک سائیڈ تساں گڈیاں جہڑے موٹر سائیکل تکی رہے نا، اے لائٹنگ تکنے واسطے آئی رہے۔ باقی فرمائش کری رہی سی عوام کہ اساں کی تساں دسو ہے جی خادم آباد نی لائٹنگ۔ اے تساں چیک کری کنو، اے ساری لائٹنگ خادم آباد بازار نی ہے۔ یقیناً تساں اج نی ویڈیو پسند کیتی ہوسی ہے، لائٹنگ پسند کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔